YKB. Shalom. Puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Kasih tu Karmana? Berdasarkan Yohanes pasal 13 ayat 31 sampai ayat 35. Ayat renungan ada di ayat 35. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan Bapa yang ada di dalam surga, dengan kepala tertunduk, kotong datang menghampiri Tuhan, karena kotong rindu untuk mendengarkan firman-Mu. Mari berkati kotong semua dengan firman-Mu yang kudus. Amin. Yohanes pasal 13 ayat 35. Deng begitu, semua orang akan tahu bahwa bosong tu adalah Beta pung murid-murid, kalo bosong saling mengasihi. Sodara-sodara, ada satu restoran cepat saji. Dong kalo masak dan siap makanan tu cepat-cepat sa, sonde baeok. Nah, dong kas nama satu menu khusus yang dong ambil dari grup boy band Korea Selatan, yaitu BTS Meals. Nah, kotong orang tua dong son tau. Ma ana muda dong paling suka su. Dong senang mo mati deng itu grup. Tau apa? Orang pung malunuk lai, dong antre panjang sakali untuk beli itu menu, itu makanan. Tapi kasian itu ojek online dong. Dong harus antre panjang. Jadi dong butuh waktu yang lama. Jadi dong rugi. Tapi apa? Itu penggemar BTS dong, dong kumpul uang, kumpul donasi. Jadi dong tolong itu ojek online dong. Nah, ini salah satu contoh yang disebut kasih. Sodara-sodara, Yesus selalu sa kas inga Dia pung murid-murid dong supaya hidup di dalam kasih. Juga untuk kotong semua, kasih harus menjadi tanda dalam kotong pung hidup. Parcuma sa kalo kotong bilang kotong adalah murid-murid Tuhan Yesus, ma kotong pung hidup son saling melayani, son saling mengasihi. Nah, satu hal yang kotong ju son boleh lupa, kasih tu son tuntut balas, sonde cari muka. Nah, kotong ju su tau, kotong su dengar ulang-ulang. Ma jang bosan no. Karna apa? Karna manusia tu salalu inga dia pung diri sa. Padahal Tuhan Maha Kasih. Tuhan su lebih dulu mengasihi sang kotong semua. Jadi, kotong ju harus saling mengasihi. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa dalam surga, sekali lagi Tuhan mengingatkan kotong semua untuk hidup dalam kasih. Mampukanlah kami Tuhan, dalam nama Kristus kami bersyukur dan kami memohon kepada-Mu Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.